Níib óolal ti' te'ex ikil a k'amike'ex le chíikulila', bix a beele'ex, bix a wanile'ex, je'ex suukile', yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al walkila'. Níib óolal ikil a k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al je'ex kin wa'alik te'exo'. Ts'a'ab k'ajóoltbil tumen u mola'ayil ka'anbesaj yéetel u mola'ayil toj óolal, Secretaría de Educación yéetel Secretaría de Salud, jump'éel u tsolts'íibil tu'ux bix je'el u páajtal u táakpajal ka'anbesajo'obe' ti'al u yilko'ob túun wa u bin u k'ajóoltiko'ob mejen paalal wa yaan tu káajal cáncer ti'. Le ju'una', tsolts'íibila', u k'aaba' Guía para la Intervención Docente en Casos de Cáncer Infantil, ti'al túun ku tukulta'al wa yaan cáncer ti' mejen paalal. Ti' ich túun ku je'ets'ele' bix je'el u páajtal u yáantaj xan le j ka'anbesajo'obo', uti'al u bin u yila'al le mejen paalalo', bix yanilo'ob, ba'ax ku chíikbesiko'ob, ka páatak u ts'a'abal ojéeltbil ti' u taatatsilo'ob, na'tsilo'ob, yéetel wa tu súutukil ka béeyake' wa tu káajal le k'oja'anil ti'obo', ka páatak u ts'a'akalo'ob. Túun xan u jo'olpóopilo'ob u mola'ayil ka'anbesaj, secretario de Educación Liborio Vidal Aguilar, yéetel bey xan u mola'ayil toj óolal, secretario de Salud Mauricio Sauri Vivas, táakpajo'ob ichil le múuch'tambalilo', je'el bix túun xan u jo'olpóopil DIF Yucatán, María Teresa Boehm Calero, ts'a'ab k'ajóoltbil le ba'al je'elo'. Ka'atúul xch'úupalal, Alice yéetel Yajaira, leti'obe' tu tsikbalto'ob túun xan bix úuchik u yúuchul ti'ob. Leti'obe' jach tu káajbal le k'oja'anil ti'ob ka ila'aba', ka béeychaj u ts'a'akal, ka béeychaj u yutstalo'ob túun xan, bey túun ts'a'ab k'ajóoltbil ichil le ju'un túun xan je'elo'. Ba'ax ku kaxanta'al u yila'al, u kaxanta'al tak bey tu'ux ku páajtale' wa tu káajal le k'oja'anil ti' mejen paalalo'ob túun xan je'elo'. Uláak' ba'axil túun xan u jo'olpóopil u mola'ayil Desarrollo Rural, Jorge Díaz Loeza, táakpaj ti'al u káajal u k'u'ubul fertilizante ti' j meyajo', ma' ti' j meyajo', bey ti' máaxo'ob meyaj ti' k'áax, máaxo'ob u pak'alo'ob, tak yóok'ol 10,000 u túulul máako'ob kun ts'a'abil ti'ob le áantajil je'ela' ti' 25 méek'tankaajilo'ob. Tu'ux yáax káaj u ts'a'abal tu kaajil Maní, Muna, Tinum yéetel Dzitás, ti' káaj u k'u'ubul le fertilizanteobo', tu tojoltaj 30 millonil peso. Ku tukulta'al xane' ichil u k'iinilo'ob le ja'ja'alil ku ka' ts'o'ok u káajal beyila', ma'alob ka ts'a'abak le fertilizanteo' ka páatak le kan k'áaxak le ja'o', ka xi'ik ich lu'um ka meyajnak ti' le pak'alo'ob je'elo'obo'. Uláak' ba'axil le sábado jeako' way tu kaajil Jo'e' tu noj kúuchilil tu'ux ku báaxta'al béisbol, Parque Kukulcán Álamo, ti' úuch jump'éel u ketlamil u báaxta'al softbol, mix juntéen beeta'ak, mix juntéen úuchuk tu lu'umil Yucatán ti' le noj kúuchil je'elo'. Ti' túun táakpaj ka'ap'éel múuch'kabil u báaxta'al softbol, La Natividad tu kaajil Sucilá yéetel Las Amazonas, taalo'ob túun xan tu kaajil Yaxunah te' tu lak'inil u lu'umil Yucatáno'. Je'ex ta wilike'ex te'ela', ichil túun yéetel u puksi'ik'alil u yóolil tuláakal, ki'imak óolalil xan úuch leti'e' ketlamil báaxalo'. P'áat u súutukile' mix máak, p'áat ma' tu páajtal u yokol uláak' máako'ob te' noj kúuchil báaxalo', jach chu'upil, ya'abach tu'ux u taal máako'obi', tak ti' jejeláas kaajilo'ob úuchik le je'elo'. Bey úuchik u k'a'amal leti'e' máaxo'ob báaxalnajo'oba', leti'e' ka wilike'exa', leti'e' Amazonas tu kaajil Yaxunaho'. Ka ba'ax úuchi', leti'ob tu náajalt le ketlamilo' le u k'aaba' La Natividad tu kaajil Sucilá, ba'ale' mixba'al yaan u yil máax náajalnaji', wa ma' ba'ax chíikpaje' u ki'imak óolalil úuchik u chíikbesa'al ko'olelo'ob, úuchik túun xan u yila'al ko'olelo'ob u páajtal u beetiko'ob uláak' ba'axilo'ob. Túun xan ya'abach ki'imak óolal ti' le ka'ap'éel múuch'kabil báaxalo'ob je'elo' túun xana'. Uláak' ba'axil túun xan leti'e' vacuna láayli' ch'a'ajo'olta'an u ts'a'abale', u jala'achil u lu'umil Yucatán tu káajsaj bejla'e' leti'e' lunes jeak beyila', tu kaajil Yobaín, Sudzal yéetel Tepakán ti' u káajal u ts'a'abal le vacuna ti'al le coronaviruso' ti'al mejen paalal yaan ti'ob 5 tak 14 ja'abo', yaan u ts'a'abal ti'ob túun xan leti'e' yáax u vacunail Pfizer yéetel u k'aaba' Pfizer pediátrica le vacuna kun ts'a'abil ti' leti'obo'. Tu kaajil Tepakán ti'al túune' paalalo'ob je'elo'obo' ts'a'ab ti'ob le u k'aaba' Pfizer pediátrica, ti' túun xan leti'e' mejen paalalo'ob je'elo'oba' ti' túun káaj, túun xan leti'e' martesa' Cuncunul, Bokobá yéetel Telchac Puerto yéetel miércolese' Teya, Suma de Hidalgo, Sanahcat yéetel Quintana Roo. Bey túun ts'a'abal k'ajóoltbil leti'e' ba'axo'ob je'elo'obo'. Uláak' ba'axil túun xan u jo'olpóopil u mola'ayil Banco Regional de Órtesis, Prótesis yéetel Ayudas Funcionales, Mario Alberto Vega Bastarrachea, ku k'áatik túun máak ka táakpajak ichil jump'éel noj péektsil u k'aaba' Dona Rehabilita, tu'ux túun ti'al u yáanta'al máako'ob yaan wa ba'ax úucha'an ti'ob, ma' tu páajtal u péeko'ob wa bixi' yéetel le nu'ukulilo'ob je'elo'oba', ka páatak túun xane' u yantal túun yáax kúuchilil u ts'a'abal leti'e' ba'al je'ela' u k'aaba' Bancorte, bey u k'aaba' tu'ux je'el u páajtal u síibil le ba'ax ma' tu meyaj ti' máak wa yanchaja'an ti' máake'. Yaan túun ka'ap'éelil tu'ux ku yúuchul le kúuchilo'oba', tu noj lu'umil España yaan jump'éeli' yéetel ka'ap'éel tu lu'umil Argentina xane', uláak' jump'éel leti' kun antal way tu lu'umil Yucatán túun xane'. Ti' tu kúuchilil le Cropafyo' tu tséel Hospital Militar tu'ux ku ya'ala'alo', ti' yaani' calle 90 yéetel 61 A yéetel 83, colonia Francisco I. Madero. Bey xan tu kúuchilo'ob DIF Yucatán je'el u páajtal u ts'a'abal leti'e' síibalil je'ela', síibalil k a'alik beyo', tumen túun xan tu'ux ku béeytal u ts'a'abal ti' máak leti'e' áantajil je'elo', ka páatak wa u páajtal le máak ka u síi le nu'ukulilo'ob túun xan je'ela'. Bey túun yanik leti'e' ba'al je'elo'. Chéen le ba'ax in tsikbal te'ex walkila', weey k ilbae'exe' tu láak' k'iin, sáamal yaan uláak' ba'axo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al waye' tu kúuchil, tu chíikulil Tele Yucatán Te Informa.